Christmas bawq-iq heu nar laqkhaq caer-eu bawq-iq laer-awq aer nya mae lawq. Uqshoe yawkeuv ngae nae yawqha nav dawrmawr ngae-a, civ uir seuq seuq seuq-aer, jawrgar dur-a le lawq, laqkhaq caer caer lawq. Khoernav maqtser, lafsawq khawf ni laeqhmq taq-a nae lawr, tiqghaq tirghaq bif-eu laer, maqsiq tiqpov-a nar ngaq-anr aqgeujeq bifnaeq laf maqsiq laer, nyoeq tiqdeuq nar jawr maqsiq Christmas keuv-a nar ma. Aqma tiqghaq nae sarkir kamq gar lavhaw lef-eu lawr, YouTube pov-a dawv-anr taq ngaq lawr, saqlor jeq maqpaw dzer jawr-eu nga. Aqyawf Christmas keuv-a nar, lafsawq aqgeujeq za maqsiq laer, muiq nya jeq arhuba. Aqcawq-eu pawnae taef-aer za mawf nya jeq, za-eu khoer-aq laqkhaq caer nya jeq. Jarlif lafkhoer aertaq-eu nar, bif-eu ghaq za-eu ghaq navmaqtser laqkhaq caer-eu mae, mq nar guiqlanq za mae aertaq lawr. Aerkhawf nae aqyawf nar za taef za mawf nya jeq. Nawmaf za ngae laqkhaq caer mya laq? Lafsawq za ngae laqkhaq caer mya laq? Nar aqcawq bif-ir nar laqkhaq caer mya laq? Aqcawq bif-ir nar laqkhaq caer nya jeq, aqcawq bif-ir nar tiqdeuq nar laqkhaq caer taef mya jeq. Nar aqma-eu ghaq, laqkhaq caer taef mya. Nar aqma-eu ghaq keuvni, or, Christmas yamq lafkhoer marmarni dawqtsuif maqaer lawq, yawmuiq paq sharnoeq nar, ardanqbae-euq Christmas khoer-aq Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq bae khawf bifnaeq lef-eu mae aer lawq. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqza tsawr-eu daq maqbyav zir-a daef mae. Miqyaer nae ardanqbae nae bif-eu ghaq pyeuf nga lawq, aqdui dzawgeuf kar-euq. Teumirnae Christmas yamq lafkhoer aqcawq surghaq ngaq-anr biflar nga laer noeq lawq. Ngar aqgeujeq bif-ir nmr laer sharnoeq kar-euq heu nav lawq. Laer cawqgaq mawr jeq pyeuf nga lawq. Teumirnae mirtsaq tanqkhawr doeni bawq-iq, Christmas bawq-iq heu janrluf mae lawq. Aqtsuif nuikhof nar, awqni Covid laer aer-eu teugar arcuir khoerjaeq laqkhaq maqcaer lar paq-aer ghae-a lawq. Maqngeur mirkhanq doe doe cancan, ngamaf yawduir duir yawzaq zaq-awr nae ngeur dzaeq lawr. Khoerpav, khoer maerlir-a nae kur gar jawr-iq lawr, par-iq par laf par kawr geuf jawr. Nar par nawq-anr tiq-awr kaq nar, par ngamaf-iq saqmar aqpeuq tiq dav-awq ler jav. Khoerdeuq keuvni ngamaf jawrgar lar nae yaf lar, uqcif pawdzer nar arlawr-eu saqdaev lar paw ghae lawr, nawmaf-euq pu tiqpov dav lar, ngamaf-euq pu tiqpov dav lar laer, ar-eu zaq-anr ma zawr byawq-eu nya-a ma. Aryamq maqkeuv lar khoer nae laeqhmq-eu garni tsawr-eu tov ghae-awq nae lawr, aqhur zawr cae dav nya zawr byawq nya-a lawq. Nar aqhur nar tser, yawqkhov navluf aerghaqni maqngeur nar-awq ni tiqpov nyiq pov kaq-anr maqaer, maqpov dzer le le-aer-euq tiqpov sar-aer tiqpov, aqhur ba-eu gar dzeur laf ngae naeq lawr, Kalizaq maqgeuf-eu pur le le-aer, garnyae nyae naeq ler, Miqyaer dawqkawq naeq naeq ler laer, heulof-aer ghawqmyani can le lawq. Aqheu-aq, aqcawq-anr bifnaeq ler-eu jeq lawq. Teumirnae Christmas bawq-iq ghae-eu ghaq pyawq heu nar, tiqpov tirpov maqdur ler, tiqmeuq tirmeuq maqdur ler ni, mrluf sharluf-eu mae lawq. Christmas bawq-iq ghae heu, Kalizaq pyeuf-eu deuq Christmas bawq-iq ghae-awr nae, Kalizaq Christmas bawq-iq ghae-eu khawf maqdur ler ni lawq. Tiqpov nar, baptiq siq tsaeq danqbae-a nar tiqpov laer maqnymr-a lawr. Kawsaq beugar lawr, dawqcar smq-anr laf mir-a. Christmas-euq dawqcar aer ma, Christmas bala siq-aer le-anr-eu mirnae laer ma. Teumirnae bawq-iq lawr, tersaqkav pyeuf nga lawr. Laqkhaq caer bawq-iq lawr nar, teumirnae aqdui keuvni tiq ghaq tirghaq za bif ghae nga nar dawqcar khoer lawr. Aqyawf ha noeqkeuv ghaq-anr lawr. Ghaq pyawq heudeuq tiqjeq-a nar, Jarlif-anr tsaq tiqjeq-a nar, Jarlif maqtsaq-eu keuvni jav nga lawq. Maqtsaq-eu jeq khawf ghawqmyani jav taef-a lawq. Tiqdeuq-a nar, Christmas bawq-iq gar ghoe nae mrnyawq khanq-anr laer, mrnyawq deuq yawbui yawmiq-anr gheu jeq janr janr jawr taef-a lawq. Aerkhawf uqdzan dzan ma, Christmas bawq-iq lafkhoer aqgeu jeq-a nar maqsiq duq nya lawq. Iqnan aqgeu siqduq maqlor. Ngeur nar, tar-eq nae nga laer nga lawr. Uqdzan, garkawv uqdzan, Christmas uqdzan, aqgeu jeq-anr dawqpaeq taq-a nae aqdui Christmas janrluf le-a lawq. Yawqha-aer tov nar-a le-a lawq. Nar, aerkhawf ni Kalizaq deuq nar, iqnan ngar smr jeq ghaq pyawq-anr ja keuvlar nar ghaq ma lawq. Christmas yawbui bui-eu lafkhoer, ngeur nar bawq-iq janr lafkhoer, Jarlif lafkhoer nae haw ghae lef ngaejawr, Povlof-aer janr-eu ghaqpyawq tsaq nga, muiq nga laer bidov lar-eu gharduq, aqduimaf, Jarlif-anr tiqdeuq tiqdeuq-aer lawvlawv maqhaw-ir ka lef kar-euq lawr. Jarlif aqyawf deuq-aer yawf maqgui ni-eu lof-aer dav-aer nar, mqtav ghaqkhaer nae ardanq bae lawr-eu sheu Miqyaer jakeuv-ir nymr-awq mqtav ghaqkhaer aer ma. Mqtav ghaqkhaer-aer teujanr ngaq Christmas bawq-iq heu lafkhoer lawr, laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq le-euq mae laer taq-eu lawr. Yawr bo-eu deuq jawrgar jaer lawr, yawr bo-eu deuq nar yawr bo-eu maqaer, tiqkawv tiqlof jawr mae. Yawshaef byaler nae tiqpov taef-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq le nga lawr. Garlar laer yamq par dov ma le. Nyiq jeq tiqjeq nar Miqyaer-anr jaceuq-eu mae-a lawr. Aqyawf khoer tsafgaq shaq ngaejawr, mqtav ghaqkhaer baqmaq burjeq-aer dovle nae, Miqyaer-anr jaceuq-a jaer lawr. Yawqnan Miqyaer jaceuq laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq Miqyaer jaceuq lawr. Hawr nae yawr bo-eu deuq yawjanr ngaq ma-aer, yawr bo-eu deuq yawkawr-aer mqtav ghaqkhaer nae tsafgaq le-euq garsanq lof-aer lawr, yawkawr-aer Yeqsur-anr mawrler-euq mae laer aertaq-a lawr. Yawkawr-aer nae nyiq naq nyiq naq-anr maqjawr ni, yawkawr-aer tiqdeuq-a laer can jawr-a lawr. Heu nar kawr nga laq, maqkawr-eu peuq le lawr. Hawr nar bo yawkawr-aer gar lawr, can nya lawr. Maqngeur nar caev-awq caev nya maqngeur laq, lawr yawkawr-aer nar lawr. Yawkawr-aer nae-aq aer nar nyiq naq nyiq naq-anr maqjawr ni, miqtuq ni maqjawr ni lawr. Aqduimaf Christmas bawq-iq keuvlar ngae, yawkawr-aer Sanqpaq Yeqsur-anr mawrler kar-euq lawr. Hawr nae, heunar Lurkaf sanqbof yawhuiq 2-eu 16-anr nga lawr. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr janaeq-eu mae laer taqnga lawr. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 17. Yawr bo deuq aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer nae aer-eu lof-aer zagaq-awr yawkawr-aer Yeqsur-anr le mawr ngae, laqkhaq caer-eu mirnae, Yeqsur garkawv tsafgaq tsafgaq-aer khof-ir ghae-aq jaer lawr. Khoermirnae, meuqzaq deuq khawf ni zagaq nga lawr. Aqdui-euq baqdanae laqkhaq caer guiqlanq dawq aqcawq-anr tsafgaq-aer kar-euq nae, smr jeq tiqjeq Miqyaer-anr siqgor-euq mae laer taq lawr. Lanqma Miqyaer-anr le, kakhof ghaq bifnaeq laf-eu Meqsirya ngamaf dawq-eu, ngamaf-euq zir lafkhoer bif laf-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq armyav zir maqsiq-a lawr aqyawfmaf. Nuijan-anr ngar noeqtmq jeq-anr ardawq luf-eu lawr Meqsirya. Aerkhawf aryamq tsaq ngae, sarkaq tsaq ngae, zir sarkaq-eu gar lawr aqyawfmaf-euq myavnuiv nae zaqmawr-awq. Arnavni guiqlanq huiq-eu sarkaq pyeuf nga, arnavni guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf nga lawr. Teumirnae Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ciqgor tiqpov khof-ir nga lawr. Nar smrmoq laer kur tiq ghaq-anr keuvni uvlof-aer taq mae. Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu mae laer nga smrmoq-eu ghaq lawr. Smrmoq-eu ghaq nar yawqjawq le pyeuf-a lawr. Yeqlursaqlaeq-euq mqpar jawr nae, aqyawf nar yawtsaq yawdawr Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Meqsirya ngeur nar kakhof ghaq-anr lofluf-eu dawqluf tiq ghaq mae ni. Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr yawsanr lafkhoer aernaeq nga lawr. Nawq-euq myavnuiv nae kakhof-eu ghaq-anr maqzaq mawr-euq khoerkeuvni nawr maqbi shir laer ghaq. Tsawrmawq-aq mqdaeq mawq-aer iqnan lawr. Aer-awq dawqluf mae tiqnan gar mae. Yurdav-euq zanrjav-eu lof-aer aertaq Jarlif lafkhoer lawr. Tiqyaef nan byanlar ngae, uqduq tanqnymr-eu daqlef naeq jawr, Yawsanr Miqyaer smrmoq-aer aernaeq nae, Yeqsur zaqnanq khoer ciq-ir nae lawr, aqyawf Miqyaer-anr jaceuq duidui-eu mae lawr. Tsawrhaqzaq-anr ngeur nar Irsaqleqlav nae lofluf-eu Meqsirya daefle nga. Nymr pov jawr-aq, nawq-euq zaqkhav shir khawf myavnuiv coer mir-a laer aernaeq-eu mae lawr. Teumirnae noeqtmq jeq byanlar-euq smrmoq, Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu mae laer mawrlar nga lawr. Hawkhoer uqtaf Miqyaer tsawrmyanr-awq jaceuq-eu lawr. Smr jeq tiqjeq, Christmas-euq dawqtsuif tsafgaq dzawrgaq naeq-eu mae lawr. Christmas-euq dawqtsuif nar, iqbaxzaq-eu gharduq kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali daefle mae le laer heuhmq nga lawr. Dawqtsuif-awr, hawr nae tsawrganr anr-eu deuq lawr, tsawrganr anr-eu deuq nar, nyiq jeq mawrlar nga lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae laer mawrlar. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur le mawr mae, uqduq tanq-eu mae aer-a. Nyiq jeq tiqjeq nar, myawqganq daqmq-eu mae laer aerlar nga le. Yawmaf nae laeqhmq nae lar-euq myawqganq deuq daqmq-eu mae. Teumirnae nymr pov nar, Smr jeq, smr jeq laer taef-aer-euq arguf tsuvlar ma maqngeur nar-awq ni, uqdzan nyaeflar-eu lawr. Heumyav ghaq-euq lafkhoer nae marmar nar myav ghaq taef-aer maqngeur-eu maqli-eu dzawgeuf jeq jav nga lawr. Aerkhawf ni yawnymr nymr laer yawtsov tsov laer lar ma. Smr jeq, bidzerlar nae jawr tir, uqduq tanq-eu jeq lavjav nga. Christmas yawbui ghaq pyawq janr-eu heu, ardanq bae jeq nar tiq nar uqduq tanq, Miqyaer-anr uqduq tanq jeq. Nyiq jeq tiqjeq, myawqganq damq-eu, aqdui nar pyurshuir myawqganq damq-eu nar, myawqganq nar teunav mqtser dzae nga lawr, kar nan paqya-aer kawv nga lawr. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-eu, heu smr jeq ghaq pyawq aqdui Kalizaq lafkhoer zabi anr nga Christmas bawq janr ma laer aer nae jawr lawr. Aqcawq dawq maqanr-awq nae aer-awr aqduimaf uqdzan heudeuq-anr anr nga lawr. Yawbae ardanq bae-eu jeq nar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu lawr. Zanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer nyiq dawq taef-aer yur pyeuf laf mae nar, nawq-euq nuima saflar ghaq, nuinoeq nuidur dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer taq lawr. Khoernav tser nyiq dawq tiqdawq nar, yawqha-anr gaq lof-aer yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-awq laer lawr. Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu aer-eu aqdui-euq saflar, aqdui-euq ghaq, aqdui-euq nuima, nuinoeq dawqtawvluf nae ghaq jir nae jawr aqdui uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga lawr. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 15-anr nar, Miqyaer uqduq tanq-eu heu aqdui-euq maeqboeq nae car-awr nae jaceuq-awq laer aertaq nga lawr. Teumirnae aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq lawrnaeq kar-eu. Khoer-aq, aqyawf aqdui-euq sanqpaq pyeuf-eu garkawv bisiq bimawr-eu khaqmae maeqboeq nae lawr-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq maqav. Aqdui-euq maeqboeq nae bidov le-aer nae Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu jeq, heukeuvni Miqyaer uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf nga. Miqyaer-anr lawrnaeq, aqdui zanr oer nar jeqshawr lawr nae, tsawrsiq nar tsawrshawr lawr-aq jeq lawr. Zanrsiq oer-aq zanr oer te byae le-a jeq laer, zanr oer khoer maqpar tawq-awr iqnan lawr shaer bawq jeq bawq maqpar jav. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqdui-euq maeqboeq nae bidov le-eu khoer mae lawr. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq Jarlif-anr marjawv le-eu lof-aer taq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, uqduq tanq-eu ghaqpyawq dzoer janr ma nar, yawmuiq jeq mr-eu, heu-awq ni Heqbyaer sanqbof-anr aertaq-euq mae lawr. Yawhuiq tser smr yawzaq tser kof, yawmuiq jeq hawr-eu aqdui tiq ghaq tirghaq cawba ngaeqghae-eu jeq-anr maqngaer ni mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lawr-eu shaer-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq. Kalizaq lafkhoer keuv lawr-eu shaer-eu jeq laer par zmq taq nya-awq. Arhu nar lawr-eu shaer-eu jeq nar, Jarlif yawir deuq nar jeqzaq zasaef-eu mae lawr. Yaqmir taqpeuq nae ardanq bae nae yawr khawf uq nya, arlawr yawqjeq yawq lawr jeq jav, nawq nae lawr-eu jeq khawf jav, lawr dzar khoer ya bi ya laf lawr. Aerkhawf iqnan Jarlif yawshuif deuq mawrlar ngae jawr, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, maeqboeq-aer nae aqdui Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu, Sanqpaq Yeqsur ghoe-aer car-awr nae jaceuq-eu, heukeuvni lawr-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu. Yawmuiq jeq mr-a nar, aqdui parsar nyiq dav-eu nar dav. Heugar uqduq tanqnymr lar nae khawf ni, yarbof taeqlar-eu khawf yawmuiq jeq mr-eu jeq pyeuf nga lawr. Miqyaer damqnaeq lar-eu khawf yawmuiq jeq pyeuf-eu, uqduq tanqnymr lavshawr lar-eu khawf yawmuiq jeq pyeuf-eu, smrkhoeq maqdmq khoeq larni hawlanr-eu khawf ni yawmuiq jeq pyeuf-eu, pu-anr tiq ghaq na yawshaq laf deuq-anr aqdui cawba-aer khawf yawmuiq jeq pyeuf-eu, yawmuiq jeq maqaer jircoer ni jav-eu khawf, aqdui heujeq mr nae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq bipyeuf kar-euq uqduq tanq kar-euq. Nyiq smr jeq tiqjeq, heulof lafkhoer lawr Miqyaer uqduq tanq, daefluf-eu lawr-eu jeq lawr beu-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Heu nar, Lormav sanqbof yawhuiq 12 dov-aq 1 nae 2 lafkhoer lof-aer taq-euq mae lawr. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, nawmaf-anr ngar heulof-aer shar-eu ma. Daefluf-eu lawr-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, nawmaf mrtaq-aer ghae-eu marmarni uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, marmarni uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-eu daefzir yawdaef gar nae Miqyaer-anr lawrnaeq ma laer sarjax dzaq-awr nae, yawmuiq yawshawr shawr-aer taef-a. Nar, Miqyaer oekeuv ngaejawr lawr-eu gar nae, heugar aertaq nar, mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awq jeq. Bawqguv povlav lavdov-eu jeq, aqduimaf-euq daefzir-eu povlav lavdov dzae-awq lawr. Maqmuiq-eu jeq tsiqshawr-eu gharduq, Miqyaer nae bi tsiqshawr lawr, Sanqpaq Yeqsur nae bi lavpar lawr, aqdui-eu daefzir lawr. Povlav lavdov nae yawjan-aq, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer yawshuif bi janrpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu nawmaf siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a laer nga-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq laer maqsiqnya nar, aqdui nuima maqpov lavdov-eu mirnae siq taef. Teumirnae, Miqyaer-anr khanqshar nae Miqyaer nae bi janrpar naeq-awq lawr, bi baepar naeq kar-euq. OK, ghaqpyawq tiqjeq jeq nar-euq sheuq-aer jae, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lawr, tsawrnae jaceuq-eu maqaer, daefzir yawmuiq taq-aer daef-eu paw maqaer, aerlof-aer pyeuf nga lawr, uqduq tanqnymr lar ngae taef-aer Kalizaq maqngeur lawr, bar-eu uqduq tanqnymr bof-ir bawq ni Kalizaq. Heujeq-aer lawr, aqma tiq ghaq-euq smrtur nar, gurgur teu-a jeq, smqsaq duidui-a jeq lawr. Aqda ghaq-awq daeq laer, zaq-awq daeq laer lawr, aqkuir ghawq daeq laer lawr, tiqghaq nav smqsaq-eu mae, hawq mr dzar saq-eu ghae laer, heujeq-awq par ghae, heujeq-awq par ghae. Aqda deuq-awr nae zaqdeuq tiqjeq mq sawr caevni khawf ghawr bawr bawr yuif-eu nae lawr. Arhuq gurgur teu jeq nar-aq, aqlizaq nae aernaeq-a jeq lawr, ghawrmawr-awq, iqnan jawrnan te nar, jawrnan laq laer lawr, jawrnan nar nuima maqya paer-a jeq. Aermawf-eu jeq, jawrnan taef-aer Kalizaq taqpyeuf-eu aermawf nya lawr, yawqnan nar Kalizaq pyeuf-eu nae, yawmuiq khoer-aer yawmuiq taq-aer daef-awq laer lawr. Miqyaer uqduq tanq-eu jeq aqdui daefzir nae lawrnaeq nae tanqkar-euq laer. Ghaqpyawq nyiq jeq tiqjeq nar, myawqganq damq-eu tsawrganr-eu deuq nae yurlaf nae damq-eu myawq smr jeq mawrlar laf lawr. Shuir tiqjeq jeq nar, yawbae jeq nar shuir, nyiq jeq jeq nar, lawrbaq-awq. Nar, smr jeq jeq nar murlaq. Yarlif jov-aer deuq nar murlaq naqma hawr laer-eu, naqma hawr nar kamq tiqpav jeq, yawshawr jeq laer lawr. Shuir teu nar heujeq-anr toeqmaeq mawf nga nar, shuir nar, sanqpaq kur-awr kar mae laer toeqmaeq mawf nga lawr. Sanqpaq deuq-anr nar, shuir zadaq laer nga lawr. Baqnaqgav laer nga lawr, yawsiq, siq-aer soq-aer aqjir jeq tov-aer, sanqpaq-anr nar, shuir, sanqpaq-euq jawrduq maqaer, aqjir jeq maqaer, paerkhanq maqaer, shuir nae daef nya lawr. Teumirnae, tsawrganr lar-eu heudeuq Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq mae, sanqpaq kur-awr kar mae, sanqpaq khoertav sanqpaq mae laer siqnya-awr, sarkir bipyeuf-eu gharduq ngeur nar, aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae lawr, tsaqkaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawrbaq-awq laer aer-eu nar, Miqyaer-anr uqduq tanq nae zmq-eu aqjeq-aq, sanqlaeq, aqkaq nar sanqlaeq aqtur-eu dawq, arhuba sanqlaeq janrgar dawv keuq-eu yawshawr jeq-ir lawr. Lawrbaq laer aer-eu deuq lawr. Hawr nae, teumirnae aermawf-eu jeq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mae laer toeqcae mawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Geur-eu ghaq mae, uqduq tanq gar geur-eu ghaq mae laer lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mae laer. Nar, murlaq damq-eu khoernar-aq jeq nga. Aqgeu jeq-aer toeqcae mawf nga nar, kakhof ghaq mae laer toeqcae mawf. Murlaq heu nar, tsawrhaq shir ngae mawr tawv tawv nae-awr, arhuba maqbi jan laer-awq jav nga-awr lawr. Tsawrhaq mawr tawv maqbi mq-ir-eu laer, aqyur jeq jav ghaq maqbi mq-ir jeq tsawrhaq maqjav-eu arhuba na-awq. Teu murlaq teu ghawqmyani ya geuf-ir nae, sanqpaq mawrdov lawr-eu jeq-awr mawr tawv tawv-awr, khoergar tawv-awr, dawr dawr cawv lar lawr khoer sanqbof paq-aer ghae-eu, khoerjeq khoer-anr ter, mq nar yawsaw jeq khoer lawr. Teumirnae, heu-aq aermawf-eu jeq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof-aq mae, tiqnan lafyaq khoertav aqdui iqbax-eu gharduq lavshir mae le laer, maqkeuv lar minav-aer aer-eu jeq paya kawv-anr, mq nar-awq tsafgaq-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Heugar Maqtaeq sanqbof-anr lof-aer taq nga lawr. Aqyawfmaf nymr lafkhoer urler ngae, zaqnanq hawr-eu aqma Maqli-anr yamawr-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq tanq-euq mae. Aqyawfmaf nae yurlaf-euq lafsawq deuq pyeuf-eu shuir, lawrbaq, murlaq heudeuq yurdov-awr, aqyawf-anr damqnaeq-eu mae laer ngaq-anr lawr. Teumirnae iqnan Christmas ghae aryamq lafkhoer aqdui myawqganq damq-eu, aqgeu jeq damq nmr, aqjox-aer damq nmr. Heu nar aqyawfmaf nae laeqhmq laf-awr nae damq lar-euq jeq. Iqnan aqdui khawfni aqcawq jav-eu lof-aer maqdamq nya. Aerkhawfni yawqha jav-eu lof-aer, yawqha ghaqler lof-aer, yawqha geur-eu lof-aer-aq damq nya-eu mae lawr. Yeqsur Kali-euq gharduq lawr. Arsaq saq jeq-aer lekeuv maqbawq, nyanr maqsiq maqjav lawr. Arsaq saq jeq nar, Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, aqcawq-anr jamaeq naeq-awq laer mawf nya lawr. Aqcawq-anr jamaeq naeq-eu ghaqpyawq-eu smr jeq tiqjeq ir-anr maqlawr. Teumirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur Kali-euq garkawv heu aqcawq-anr jamaeq naeq-awr, tiqdeuq nar ngar maqja nya nya, ngar dawq ja maqnya nya laer aer mae lawr. Jamaeq-aer aer-eu ghaq, aqkar dawq nar jamaeq laer taef-aer ja nya. Jamaeq-eu khawf ngeur, dzawrnaeq-eu khawf ngeur, jabyaq naeq-eu khawf ngeur, cawq-awr nae uqduq tanqnymr gar siq-anr laf khawf ngeur, aqgeu jeq ghaqpyawq zmq khawf ni geuf nya lawr. Ngar gar yaw-awr laer aer ngae tiq nar, maeqboeq nae jamaeq. Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq le. Miqyaer mae, tsawrhaqzaq pyeufler-a. Aqyawf-anr jan nar kakhof jeq daq mae, heumyav dawq taef-aer nya nar-awq aer-awq. Maqngeur nar Kalizaq-eu jan-eu jeq khoer tawr nya nar-awq tawr-awq. Maqngeur nar-awq uqshoe aer-eu Jarlif lawr, Yorhaq sanqbof yawshuif yawq tser khof heu aer aer can-aer-awq geuf nya mae lawr. Nyiq, sanqbof bif-eu laer nga lawr, arhu nar bae bre-eu jav nga lawr. Yeqsur Kali-euq garkawv, maqngeur nar Christmas-euq garkawv, khoftaq-eu khoer, arhu bar nar 100 baf nar 60 taf za le. 60 taf khoer 100 baf lo tov-eu 60 ghaq-anr bif-ir nya nga. Nawr ngaeq mloq. Nawq-eu bymr 100 baf yurdov-awr khoer zeur nae laer birnaeq-ir-a lawr. Arhu bar Jarlif dzaw ghae lawr, ngamaf-euq saqlaq nar khanqjawr-a, cawqtawv nae taqgaq laer heu ngamaf-euq mr nae kawqtar-euq lawr. Arlawq, khoerbar Miqyaer-euq gar-anr mr-ir-eu laer Kalizaq-anr mr-ir ngae-awq, bae bi-eu dawv-awr taq-a laer khartuq kharmawr laer deuq-awr, bifnaeq bifnaeq-aer-euq Miqyaer dawqkawq ja ja-ir-euq ma lawr. Nar, baq par dmq caeq ma jawr-aer ngae-awq, Kalizaq mr-anr ardanq bae yawshuif-eu mae lawr. Tiq ghaq tirghaq jawrnan tiqjaw byan lar ngae tiqpov lar. Jawrnan-eu jawr-anr armyav ghaq-anr keuvni Miqyaer dawqkawq jamaeq le laer lawr. Dawqdawq nya lawr. Yawmuiq yawzaq pawnae maqaer mrcae cae-eu lawr-awq dui laer lawr. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-ir-aer lawr. Heu yawmuiq mir-a. Teumirnae sanqbof bif-ir nya nga le. Smr jeq tiqjeq, narhaq nya-eu keuka bif-eu laer lawr. Ngar keuka jav-ir le. Heu nar jov nar, tiqdeuq nar siqnya jeq mae lawr. Heu nar, uqdawq uqdawq jawrnan ngae nar, mawqkawr-eu nar, aqduimaf sanqbof maqgui nya nya, dawqmaeq maqmaeq nya nya, maqngeur nar yawqha-awq Miqyaer maqjan duq lar yasiq-aer nar, heu yur nae narhaq nya nga-awr, heugar memory card-anr nar tawsaq yawqha nar zmq maqngeur laf. Khoergar dawv-anr nae khawf narhaq duidawq Miqyaer-euq garkawv lawr. Aqsurghaq geufmawf nya laer lardav nae yurlaf lar-ae. Aqsurghaq geufmawf nya lardav yurlaf lar. Bifnaeq ma lafsawq. Lardav le geufmawf-eu ghaq. Nar, aqsurghaq lardav laer lardav le geufmawf-eu ghaq. Kawr lardav-iq mae. Tsawrhaq ma-awq-aer, tsawrhaq da-awq-aer, hawlar-eu jeq-awq. Yawzif paq-aer narhaq-ir le, narhaq jir le, Miqyaer-anr yawkhav khav jan nar lawq. Nawmaf maqaer nya-eu jeq-aq narhaq-ar nae, aqgar tiq par jav-a siq khoerma lar nar, tsawrhaq geufmawf nya nar, aqyamq dzeur nmr nae nuima ciqtanq tanqtanr jav paq-awr nuinuiv-eu, nawr aqnymr maqlar dov nar, ngaq yar paq-aer nae law zeur le-eu geufmawf-eu ghaq, ngaq yar paq-aer pyaeq-eu laer-eu, heu yawnav nav-aer ghae hmq nar saq-ir car pyaeq-a le, saq-ir car pyaeq-a saq lawq. Heu nya dawqmaeq mawf mir-a laf ma. Sanqbof maqsiq nya mirnav mawf nya jeq, guiqlanq huiqdzav ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae bif-eu lafsawq ni hawr bif-a jeq ma. Yawqgar bif, biftaq-eu gar maqyur geuf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a lawq. Khoerdeuq lafkhoer aqdui tiq ghaq taqbi pyeuf lawq. Miqyaer nae mqmaq maqbyav zarzir bif-eu jeq yawqngae-aer yurlaf lar-awq laer biftaq-euq lafkhoer aqdui maqyur geuf ler nar, aqdui-anr jav nae le-a lawq. Nar, le-awq laer ghaq dawv naeq-eu deuq khawf lavjawr-a ler. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ler-eu khoer lawq. Arhu ba, aqcawq-eu tsawrjeuq maqaer, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq-anr maeqlar ghawqmya jawr mae. Aqduimaf aqkaq tsawrjeuq cawqcawq, aqkaq tsawrjeuq maeq khawf jawr mae. Aqnymr nar heulof dovle dovle lawr, saqlaq yorsaev maqmaq aer lawr, saqdoq maqmaq aer, ghawqmya mur, kalizaq mur hawq mur mur-aer, arkalizaq maqgeuf lar-euq gar jawr ler laer le nae maeqler-eu mae lawr. Heugar le nae jawr pyurshuir loq-eu mae. Kaqmur lawqmur zeur, lafsawq lawqmur zeur nae bif ler paq-aer ghae lawq. Nar heulof mae jawr, pyur yurdov tsawrhaq maqjawr nar maqle nya nga lawq. Khoerlof durni pyurshuir pov nya deuq nar pov nae, yurhuiq taq-aer nae Christmas nae, ngar Miqyaer maeqshi nya-anr zmqle-eu bymr-aq laer laeqhmq nae, yurhuiq taq-aer nae-eu damq naeq-awq lawr. Heulof nar yawmuiq nya lawr. Nar guiqlanq sharcaw naeq-eu tsawrhaq deuq-aq jawr-eu mae lawr. Maeqnan hawdzer jawr nae guiqlanq sharcaw naeq-awq. Guirdeuv tiqkawv lof-aer deuv yadui ma. Caer guiqlanq dawqmaeq ler gar-awq. Nar guirdeuq khawf ni ghawqmya jav siq lawr. Uqshoe aer-eu jeq-aer aqnymr nar YouTube, Facebook, ghawqmyani Miqyaer garkawv yurdav taq-eu jav mae lawr. Nar Christmas yamq keuvlar nar uqshoe aer-eu jeq sanq lof-aer, dawqcar maqaer, dawqmaeq maeq taq-eu maqaer, laer yawdaef bifnaeq nya mae lawr. Tiq ghaq tirghaq, tiq ghaq Messenger baw nae laf laer-awq ni lawr, Facebook, WhatsApp-anr naeq nya mae nae, heulof janr tiq ghaq tirghaq ghaq bif nga deuq, tiq ghaq ghaq baq baq jawr nae, tiq ghaq khoerdawq-anr lef baqdanae hawr nae kaq zalar nae purlar nya-eu mae lawr. Teumirnae laqkhaq caer guiqlanq dawq mae-eu aqnymr-euq sarkaq nar, social media laer-awq zaqnaeq aqcawq dawq lawr, huiqbav jaqlaer jav nga jaqlaer, huiqbav mqtav tiqbyan ni pyaeqdav taq-eu nga. Teumirnae aqgar jawr nae-awq yurkar nae haw nya. Aerkhawf, myavmyav gardanr tsoeq jav-aer maqnar haq mawf-a jeq yuf-eu lawr. Ngaq lof-aer paq-awr, Facebook tsoeq-eu tiqpaeq tsoeq-eu nuigar nae paeq tsawrmawr laer, naqli arlaf nae dzeur nya lawr. Aer-awq Miqyaer dawqkawq nar maqnar haq mawf laer lawr. Jarlif maqgui nya dawq-eu Jarlif dmqlan ni gui-anr jir taq-eu, heu lafkhoer jav mae lawr. Nar yawf-ir dmq keuvni ngar guigui-aer dawqdav luf guigui ma lawr. Dawqdav sanqbof jav tsoeq sanqbof maqaer, zeqtaq-ir dawqtawvluf janr jir laer ghae le lawr. Teumirnae kawvle-anr nae narhaq ler-awq. Maqsiq nya teu nar-aq gar narhaq de laer bifnaeq-awq. Tsawrhaq ma deuq-anr dzaeq ghaq bifnaeq mawf-a jawr nga. Uqshawq turle nar, yawqha tawrlawq saq jav nar tawrlawq saq, maqngeur nar-euq soemawr kawr lof-aer ghae, Jarlif gui-anr taq-eu panzae taq nae, hawq mr mr ngae-awq narhaq-awq, dzardzanr ngae-awq narhaq-awq, dawqcar tiqbymr jav mae lawr. Aqlaf cawqdir-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Aqlaf cawqdir-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Yawzeu baw-eu lafkhoer laer teubymr le, aqjox-awq car nya lawr. Hawq mr mr-aer Miqyaer-anr jaceuq ma laer jeq lawr. Hawq ni janrjanr-aer Miqyaer-anr jaceuq ma lawr. Yar mr ngae khawf Miqyaer jaceuq-awq. Hawq mr ngae khawf Miqyaer jaceuq-awq. Hmqmaq dov ngae khawf Miqyaer guiq-anr jaceuq-awq lawr. Aqjeq mr ngae khawf Miqyaer guiq-anr jaceuq-awq. Nawq-anr boeqboeq nae mqjav tsoeq lawr-awq ni, gawr paw taq-anr nae narhaq, naqdae narhaq dae nar tiqnan paef lar nae ghovshaw lar-eu mae lawr. Teumirnae, aqnyir-eu sarkaq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir-eu heu, aqdui nuima pi nar, ghaqpyawq yawawq-awr janrnya ma. Ngar taq-iq mirkhanq-anr janrnya pav, lawr mirkhanq-anr jawr aqkaq deuq-anr khawf ni, Facebook paw nae tiqkawv nar pov nae lawr, laf-awr aqkaq laer pov nar dovlar le-eu mae lawr. Nar Yeqsur Kali-euq garkawv-eu bifnaeq-aer ma, bif-anr laer ma, tiqkawv nar daef kov laf-ir-a, ngar tiqjeq maqhaw le, laer maqsiq lawr. Heu nar tiqpar bif laf le laer lawr, tiqdeuq-aq nar nuima nawr paer le-euq ma, tiqdeuq-aq nar laqkhaq caer laer jawr-a lawr. Aer-awq ngaq-anr nar nae mqdaeq lar gar ghae lawr, ngaq-anr siqlar nae mqdaeq lar nya lawr. Teumirnae ghaqpyawq heudeuq zmq nya mae. Arsiq saqlar nae Jarlif Lormav sanqbof yawtser, yawzaq 14 nae 15 ardanqbae gar ghoe-aer taq-euq mae lawr. Aerkhawf, aqyawfmaf maqjan nar, aqyawf-anr aq jov-aer kur-awr lafjeuq sharnmr. Aqyawf-euq garkawv maqya gaq haw nar, aq jov-aer janr nmr. Aq jov-aer jan nmr. Maeqnaeq-ir-eu ghaq maqjawr nar, aq jov-aer yagaq haw nmr. Maeqnaeq-ir-eu tsawrhaq maqkhaer ghae nar, aq jov-aer bimaeq naeq-ir nmr laer taqnaq lawr. Maeqnaeq-ir-awq laer khaer-eu tsawrhaq maqjawr nar, maqir dov nya nga jeq. Mr-eu baqmaf maqjawr gar taq-eu, bawdaeq gar aqcav lef-ir laer-eu, 30 khof dzaeq-aer ngaq baq America, baqmaf tser dawq aqduimaf lor yawcuiv cuiv ghae-eu deuq nae, nawr taq-iq mirkhanq-anr ler nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-awq laer, pyurshuir-aq ngamaf arcuiv khar nya lof-aer taq-euq daqmq-aer nawq-anr, nawq nae mr-eu gar khoer bipyeuf larni nawq-eu jeq ngar nawmaf-anr ghaq dawv naeq ma laer khaer nae bilar-awq laer, khaer nae lar nar lof-aer mae. Maeq-aer nar, zagaq-eu tsawrhaq jawr nga. Zagaq-eu baqdanae janlar nga nar, janlar-eu baqdanae kakhof jeq za nga. Miqyaer-anr tanqshar nya lar nga. Teumirnae, maqza gaq haw nar maqjan lar nya, maqza maqjan lar nar Miqyaer maqtanqshar nya laer, arsiq arsiq arpur pur-aer heulof pyeuf nga lawr. Teumirnae aqdui maqir nya tsawrmawq mawf-ar deuq nar, ir-awq de, daqduq deuq ir-awq de laer, ngar pyur daqmaeq ma laer uqjeq-aer dawq nar nga lawr. Ghaq dawv naeq laer kur-a. Teumirnae Christmas janr-eu garkawv uqshoe zaq-aer dzeur yaf-eu jeq-aer lawr, Christmas yawbui-eu ghaqpyawq uqdzan heu-aq smr jeq lawr, Miqyaer uqduq tanq aqdui daefzir yawdaef-eu nae, yawmuiq paq-aer Miqyaer lawr nae yawmuiq yawdzaq lafkhoer daef, nyiq jeq tiqjeq aqdui jav-eu pyurshuir yawqghaq Miqyaer-anr bamnaeq-awq lawr nae, aqdui nyiq tsaev lafkhoer nuima keuv lafkhoer laqkhaq caer-eu lafkhoer lawr. Smr jeq tiqjeq nar, Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer guiqlanq dawq maqsiq nya maqya gaq haw-eu deuq jawrgar ngaeqnaeq tsovnaeq-ir kar-eu laer cawqgaq-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqdui ghaqpyawq heu smr jeq maqngaer ni zmq-eu nar, aqdui-euq khoertav guiqlanq keuvle luf lawr. Aqdui-euq khoertav guiqlanq keuvle taef-a. Khoernav tser zagaq-eu deuq khoertav, laqkhaq caer guiqlanq dawq zagaq-eu deuq khoertav-awq kakhof-eu jeq za taef-a laer, heulof-aer siqsaq mawf mir-a lawr. Yawqha mrnya jeq mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Yawqha mrnya jeq mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar ma. Christmas yawbui-euq uqdzan-aq, Miqyaer uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr damqnaeq-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-eu heu mae. Aqduimaf-anr guiqlanq dawqshar ma.